Uy, ano nga hangin nga pumasyada ka man nganhi? Kukuhaon ko iton akon mga anak kay miningaw na ko daw. Kadako it im buot. O didi it im mga anak, mga dagko na. Amo ini it imo baguyan na ini? Dapat maghusay nga yaik niya an mga ulo. Ini, taga-asawa mo, sige, pinin. Amo tak, dapat matakkat sa niya maghusay. Pero di ko babadya tak mahal, okay? Mahusay ito na yaik. Pa. Uy, mahal. May-ada gad ak ha imo sisiring. Ah, ano? Ito, sulub-on nga akon dughan kay miningaw, mingaw na gud ako iton akon mga anak. Ano na it imo desisyon? Kukuhaon ko unta kay makuri na, makuri na iton kasingkasing, miningaw na gud ha ira. O, sige, kay ako, waray kay masunod ako kay mahal na mahal ko ikaw. Kon ano it im desisyon, masunod ako. Amo ta sinukat. Mahal na mahal ko gud ikaw. Ano, kakadtuon ta ito? Oo, sige. Sige, kay may motor man ako. Problema kay adto pa ha Kamunsihay. Kakadtuon ta ito. Bisan ito hain kay kita. Hain kita niya ha Samar, kakadtuon ta ito. Tuon, mahal, mahal na mahal ko gud ikaw. Sige, sige, sige. Ano, kadtuon ta ito, mahal? Oo, sige. Tara, tara, mahal. Mahal ta ito, kay mahal ta ikaw. Tay, hain hi nanay? Ayaw na ito, iday, pagpinamiling kan imo nanay, kay ginbayaan kamo, mga bata pa kamo. Kay mami, nga kadtuon ta gad hiya. Diri na kita maaram kon hain na it im nanay. Diri na kita maaram kay nagkikinuan-kuan na ito kon hain niya mga lalaki. Paano, kuya? Ambot. Tay, magutom na. Agoy, adto pa. Didi, lingkod la, lingkod, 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 didi. Didi, ate. Tay, luto na an budbud. Luto na? Kuan, sige. Lingkod na didi, lingkod. Kay, Tay. Ayaw kamo pagpinamiling kan imo nanay kay hi imo nanay, ba, mga bata pa kamo ginbayaan. Waray ito nga iyo nanay gamit. Sige na, sige na, pagkuan kamo. Pagkuha ka didto budbud, kay mangangaon kita. Waray kita yana bugas. Amo ito, kukuanon. Buligi ngadto hi imo kuya. Sige na, sige na. Tay. Sige na, kay bisan budbud la it at kakaunon yana, ha? Tay. Kay sunod semana, makubra na ako hit 4Ps. Amo tak, mapalit kita hin mga bado niyo. Sana all. Uy, amo na dinhi, mahal. Ay, banda. Adto didto ubos kay dati an akon paglahas dinhi, amo man ini nga kuan, kalye. Amo dinhi? Oo. Adto banda didto, bali? Oo, tara, tara. Harayo pa, mahal? Harani na la, mahal, harani na. Amo, sige, sige. Ano ta ini? Huli ka ko, mahal, iton. Amo na, amo ini. Amo na dinhi, mahal, kay tigaman ko ini. Nagkusa to an akon paglakat dinhi. Amo na lagi ini, sigurado ako. Sige, kuan daw, mahal, kon amo na gad dida. Maupay! Maupay! Uy! Ano nga hangin nga pumasyada ka man nganhi? Kukuhaon ko iton akon mga anak kay miningaw na ko daw. Kadako it im buot. O didi it im mga anak, mga dagko na. Amo ini it imo baguyan na ini? Oo. Amo it im ginbalyo ha akon. Kadi daw, mahal. Mga anak. Didi daw, mahal. Pakadi kamo, pakadi. Ano iyo nanay, pabulaw-bulaw na la. Pakadi, dali, dali. Namimiss ko gud akon mga anak. Ayaw kamo pagdapit iyo nanay, pagdapit kamo. Mahal, amo ini, mga anak ini. Oo. Kamo pa ini, ano? O, paikot kamo. Kuhaon niyo tak mga anak kay mga dagko na, didi kamo. Diri ko ini ihahatag. Pahagkan daw mga anak. Ayaw, ayaw, ayaw. Diri, ipapatawag ko kamo yana didi barangay kon pirsahon niyo tak mga anak. Kuhaon niyo, ha. Pahagkan anay kay namimiss ko na hira mga Amo ini iyo nanay, pabulaw-bulaw na ini, ika-15 na ini niya nga asawa. Ika-15. Kuha niyo, nanay. Sige na, sige na. Panulod kamo, panulod. Diri ko ini ihahatag, ha. Mga kuan. Panlakat kamo, panlakat. Amo ini. Amo ini, tinatapuran ini. Sige. Panlakat kamo, diri ko ihahatag it mga bata. Lakat kamo, lakat. Sige la, babalikon ta na la ito. Di ba may-ada ka kuan, may-ada ka bugto nga kuan, abogado. Ay kabaraka, mahal, kay may-ada ak attorney nga kuan, kay ito, patod. Bugto pa nga abogado. Kon may gantay ko nga makuha iton. Sige, sige. Ay kabaraka ito, mahal. Sige, madimtok. Kay miningaw na gud ako iton akon mga anak, kuri pa gud ak makaha ira. Ay kabaraka, kay bisan kita maghimo pa hito malima. Gusto mo pa ito. Kuan, di mo sa isa nimo.